Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Pô Ama, Pô Ană hăng Pô Yuăn. Amen. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Lơm anŭn, tơbiă mơ̆ng sang jơnum, Yêsu Khua ƀuh sa čô bum mơ̆ng tơkeng. Ƀing čuăt tui tơña Yêsu Khua laĭ: Rabbi, hlơi ngă tơlơi soh sat, pô anai ƀôdah amĭ ama ñu, đah mơ̆ ñu tơkeng rai bum mơta? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ƀu djơ̆ ôh pô anai ƀôdah amĭ ama ñu ngă tơlơi soh sat, samơ̆ đah mơ̆ bruă Khua Yang Adai jing rơđah ƀơi ñu. Kơplah hrơi dŏ, ƀing ta amra pơsăn hơtai mă bruă pô rơđah lĕ Kâo. Lơm klăm rai, ƀu hmâo hlơi tui mă bruă ta. Kơplah Kâo dŏ ƀơi lŏn tơnah, Kâo jing bơngač ƀơi lŏn tơnah. Laĭ laih anŭn, Yêsu Khua pơčŭt ƀơi lŏn, ngă hlô̆ hăng ia bah, hăng pĭt ƀơi mơta pô bum. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Nao rao bĕ amăng ia tơnao Silôam. Či laĭ: Pô rơđah rai. Ñu nao rao hăng glaĭ ƀuh laih. Ƀing pô sang jao gah, tôm phung čuăt ƀuh ñu hlâo, yua kơ ñu sa čô đăk đăn laih, ƀu djơ̆ pô dŏ ƀen đăk đăn anŭn hă? Đa laĭ: Ñu pô yơh. Pô pơkŏn laĭ: Ƀu djơ̆ ôh, samơ̆ sa čô hrup hăng ñu. Bơ ñu laĭ: Kâo yơh lah. Gơñu laĭ hăng ñu: Ngă hlô̆ hưm mơta ih lăng? Ñu laĭ glaĭ: Pô anăn Yêsu Khua ngă hlô̆ hăng pĭt ƀơi mơta kâo, laih anŭn laĭ kơ kâo: Nao pơ ia Silôam hăng rao bĕ. Hơnŭn kâo nao hăng rao laih, hăng tui ƀuh yơh. Gơñu laĭ kơ ñu: Pơpă pô anŭn laih? Ñu laĭ glaĭ: Kâo ƀu thâo ôh. Gơñu ba pô bum lĕ hlâo kơ ƀing Bơčơlah. Samơ̆ Yêsu Khua pơjing hlô̆ hăng lăng mơta pô bum djơ̆ hrơi Sabat. Ƀing Bơčơlah tơña pô bum dơ̆ng: Hưm ñu tui ƀuh? Pô bum laĭ kơ gơñu: Pô anŭn pioh hlô̆ ƀơi mơta kâo, laih kâo nao rao, kâo ƀuh. Amăng khul ƀing Bơčơlah đa laĭ: Pô anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng Khua Adai, Khua Yang Adai ôh, yua kơ ñu ƀu djă ôh hrơi Sabat. Ƀing pô pơkŏn laĭ: Hưm sa čô pô soh sat tui ngă đŭm tơlơi pơƀuh tui anŭn? Hăng hmâo tơlơi pơkơplah tơdruă gơñu. Gơñu laĭ dơ̆ng kơ pô bum: Bơ ih, hưm ih laĭ pô tơhơnăn kơ pô anŭn, kơ bruă pô anŭn brơi lăng mơta ih? Ñu laĭ glaĭ: Ñu sa čô pô ba hiăp Adai. Ƀing Yuđaiô ƀu tui gưt ôh kơ bruă ñu bum lĕ mơta, samơ̆ tui ƀuh glaĭ dơ̆ng. Tơl gơñu iâu amĭ ama pô tui ƀuh glaĭ dơ̆ng. Gơñu tơña ƀing anŭn: Čơkơi anai djơ̆ mơ̆ ană ih? Gih laĭ ñu tơkeng rai bum mơta kơ laih. Anŭn hưm pră anai ñu ƀuh? Amĭ ama ñu laĭ glaĭ: Gơmơi thâo sĭt ñu ană gơmơi, hăng ñu tơkeng rai bum mơta, samơ̆ hưm pră anai ñu ƀuh, Gơmơi ƀu thâo ôh. Hlơi ngă brơi lăng mơta ñu, gơmơi kŏn thâo hlơi. Gih tơña ñu bĕ, ñu truh thŭn laih, ñu tui laĭ ñu pô. Amĭ ama ñu laĭ tui anŭn yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđaiô, yua kơ ƀing Yuđaiô mŭt laih tơngia hrŏm kiăng kơ pơđuaĭ mơ̆ng sang jơnum hlơi khĭn pơhaih laĭ Yêsu Khua yơh Pô Kristô. Yua anŭn amĭ ama ñu mơ̆ laĭ: Ñu truh thŭn laih, tơña ñu bĕ. Lơm tal dua gơñu iâu pô bum hlâo anŭn hăng laĭ kơ ñu: Pơư pơang bĕ kơ Khua Yang Adai, ƀing ta thâo krăn laih čơkơi anŭn sa čô mơnuih soh sat. Ñu laĭ glaĭ: Ñu sa čô mơnuih soh sat hă? Kâo ƀu thâo ôh. Sa tơlơi đôč kâo thâo: hlâo kâo bum, hăng ră anai kâo ƀuh laih. Gơñu laĭ kơ ñu: Hơgơt ñu ngă brơi kơ ih, hưm ñu klăng mơta ih? Ñu laĭ glaĭ: Kâo laĭ laih kơ gih, gih ƀu hmư̆ ôh. Yua hơgơt gih kiăng kơ hmư̆ ha wơ̆t dơ̆ng? Gih kiăng mơ̆n jing ƀing pô tui ñu hă? Gơñu kơhah kơ ñu hăng laĭ: Ŏng ka jing pô juăt tui ñu. Bơ gơmơi, gơmơi jing ƀing pô juăt tui Môsê. Gơmơi thâo krăn Khua Yang Adai pơhiăp laih hăng Môsê. Samơ̆ čơkơi anŭn gơñu ƀu thâo ôh ñu mơ̆ng tơpă. Pô anŭn laĭ glaĭ kơ gơñu: Klin biă tơlơi anai, ƀing gih ƀu thâo ôh hă mơ̆ng pô anŭn rai, tui kơ pô anŭn yơh brơi laih klăng mơta kâo? Ƀing ta thâo krăn Khua Yang Adai ƀu hmư̆ ôh ƀing pô soh sat, samơ̆ hlơi đaŏ kơ ñu hăng ngă tui ñu kiăng, ñu hmư̆ pô anŭn. Arăng aka ƀu hmư̆ ƀơi hlơi pô klăng mơta pô bum mơ̆ng tơkeng. Đah mơ̆ pô anŭn ƀu mơ̆ng Khua Yang Adai, ñu ƀu dưi ngă hơgơt ôh. Gơñu laĭ glaĭ hăng pơhiăp kơ ñu: Abih pô ŏng tơkeng rai mơ̆ng tơlơi soh sat, hăng ŏng pơtô ƀing gơmơi dơ̆ng. Hăng gơñu pơđuaĭ ñu pơ gah rơgao. Yêsu Khua hmư̆ hĭn gơñu pơđuaĭ laih pô anŭn pơ gah rơgao. Bưp ñu, Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ih đaŏ gưt mơ̆ kơ Pô Ană Mơnuih? Ñu laĭ glaĭ: Ơ Khua, hlơi ñu đah mơ̆ kâo đaŏ gưt kơ ñu? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ih ƀuh laih ñu, ñu pô glăk pơhiăp ƀĭt tôm ih. Ñu laĭ: Ơ Khua, kâo đaŏ gưt. Hăng ñu kơkuh kuai kơ Yêsu Khua. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ: Sĭt kiăng kơ kŏn kơđi, kâo rai laih ƀơi lŏn tơnah, đah mơ̆ ƀing pô ƀu ƀuh dưi ƀuh, hăng ƀing pô ƀuh jing bum. Ƀing pơčơla dŏ ƀơi anŭn tôm Yêsu Khua, laih hmư̆ anŭn, gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Tă mơ̆ ƀing gơmơi bum soh hă? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Plah gih bum, gih ƀu hmâo tơlơi soh sat ôh, samơ̆ ră anai gih laĭ gơmơi ƀuh, tơlơi soh sat gih ăt dŏ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta dŏ amăng bơyan 40 hrơi. Khul Jơnum Mơyang iâu jak kơ ƀing ta thâo kơman sĭt biă. Jơlan kơman Khua Yang Adai kiăng. Iâu laĭ kơman ta pô, brơi asơi huă ñăm ƀơ̆ng kơ ƀing hơntu tơnap tap. ƀu hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Anăm hăk ao ôh, hăk pran jua ta đôč. Tơlơi mơak klă hrơi anai pơhmư̆ Yêsu Khua pơsuaih sa čô mơnuih bum mơta. Lơm ñu tơbiă amăng sang jơnum. Yêsu Khua tơbiă amăng sang jơnum. Či lĕ Yêsu Khua dŏ amăng sang Ơi Adai. Yêsu Khua dŏ sang Ama ñu nanao. Hrơi anai, Yêsu Khua tơbiă sang jơnum, Yêsu Khua bưp sa čô mơnuih bum mơta lơm tơkeng. Yêsu Khua truh hăng ñu, ñu pơsuaih hăng ñu. Hrơi anai Yêsu Khua mă bruă kơ Ơi Adai. Ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, brơi bơngač kơ lŏn tơnah, brơi bơngač kơ ƀing ta. Yua kơ ƀing ta mơnuih soh sat ƀu bưp bơngač Khua Yang Adai ôh. Hrơi anai Yêsu Khua trŭn rai ƀơi dŏ hăng ta, brơi kơ ƀing ta bơngač ñu. Ta hmư̆ pơđŏk tal dua, ơi Paulô mơyang či mơit kơ khul đaŏ Kristô Êphêsô. Ñu hiăp hăng ta: Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hlâo adih gih klăm mŏt samơ̆ ră anai, amăng Khua gih jing bơngač, gih rơbat bĕ kar ană bơngač. Hrơi anai, ta thâo pô bum mơta. Bum mơta ƀu ƀuh hơget ôh, ñu mă bruă, ñu nao pơpă, ñu kiăng kơ arăng gum djru kơ ñu. Hrơi anai Yêsu trŭn rai dŏ ƀơi hăng ñu. Yêsu Khua kiăng pơsuaih, brơi kơ ñu thâo bơngač, pran jua tơlơi hơdip ñu pơrơđah. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai Yêsu Khua kiăng rai bưp rĭm čô kơ ƀing ta. Ñu kiăng brơi kơ ƀing ta bưp bơngač ñu. Yua kơ ƀing ta mơnuih soh sat. Hrơi anai Yêsu Khua rai trŭn rai ƀơi hăng ta. Ñu kiăng ta. Ñu brơi kơ ƀing ta lui tơlơi soh sat, lui klăm mŏt. Hrơi anai ta hmư̆ tơlơi mơak klă, ƀing čuăt tui tơña Yêsu Khua: Hlơi ngă tơlơi soh sat? Pô anai ƀôdah amĭ ama ñu, đah mơ̆ ñu tơkeng rai bum mơta? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ƀu djơ̆ ôh pô anai ƀôdah amĭ ama ñu ngă tơlơi soh sat, đah mơ̆ bruă Khua Yang Adai jing rơđah ƀơi ñu. Kơplah hrơi dŏ, ƀing ta amra pơsăn hơtai mă bruă Pô dah lĕ kâo. Lơm klăm rai, ƀu hmâo hlơi tui mă bruă ta. Kơplah kâo dŏ ƀơi lŏn tơnah, kâo jing bơngač kơ lŏn tơnah. Hrơi anai Yêsu Khua ruai ruai kơ ƀing ta thâo Yêsu Khua jing bơngač. Lu wơ̆t, lu mơnuih ta hăng ƀing ta pơmĭn hlơi tơm ruă, yua kơ ñu ngă tơlơi soh sat. Hrơi anai Yêsu Khua hiăp hăng ta: Ƀu ôh. Ñu kiăng kơ ƀing ta, ñu brơi kơ ƀing mơnuih mơnam kơ ƀing ta hmâo pran khăp Khua Yang Adai. Thâo Khua Yang Adai khăp kơ ƀing ta sĭt biă. Rĭm čô kơ ƀing ta jing nĕ pran khăp kơ Khua Yang. Ƀu hlơi ngă tơlơi soh sat, ƀu hlơi dŏ hlơi soh sat. Yêsu Khua kiăng, Yêsu Khua rai, Yêsu Khua ƀing kơ ƀing ta, pơklaih kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dŏ amăng bơngač kơ Khua Yang. Hrơi anai ta hmư̆ Yêsu Khua mă bruă amăng kơtrư̆ Ama Adai. Laih anŭn Yêsu Khua pơčut ƀơi lŏn, ngă hlŭ hăng ia bah, hăng bit ƀơi mơta pô bum. Yêsu Khua ñu jing phrâo, jing phrâo mơnuih ta. Yêsu Khua mă bruă mơ̆ng Adai. Mơ̆ng phŭn Ơi Adai man pơjing Adam. Ơi Adai man mơnuih mơ̆ng amui lŏn. Hrơi anai Yêsu Khua mă bruă hrup Ơi Adai. Mă tui kơ Ơi Adai. Yêsu Khua mŭt hrŏm kơ Ơi Adai, pơklaih kơ ƀing ta jing mơnuih phrâo. Yêsu Khua pơčut ƀơi lŏn, ngă hlŭ hăng ia bah hăng bit ƀơi mơta pô bum. Yêsu Khua jing mơnuih pơjing mơnuih phrâo. Pơklaih mơnuih soh sat, mơnuih djai, jing mơnuih phrâo amăng bưng ai pran đaŏ gưt. Hrơi anai Yêsu Khua tĕk djơ̆ kơ bum mơta. Tĕk djơ̆ či lĕ man mơnuih. Pơjing mơnuih phrâo, mă bruă phrâo. Hrơi anai Yêsu Khua kiăng tĕk djơ̆ kơ ƀing ta. Ñu tĕk djơ̆ kơ ƀing ta pơpă? Hrơi anai Yêsu Khua kiăng tĕk djơ̆ kơ ƀing ta amăng sang jơnum. Amăng suaih hơtuah. Lơm ƀing ta čơkă trơi tră mơyang Yêsu Khua, Yêsu Khua jing tĕk djơ̆ rĭm čô kơ ƀing ta. Ñu pơsuaih kơ ƀing ta. Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta mŭt hrŏm ñu, mă bruă hrŏm ñu. Yêsu Khua laĭ kơ pô bum mơta anai: Nao bĕ amăng ia tơnao Siloam. Pô rơđah rai ñu nao, rao hăng glaĭ ñu ƀuh. Hrơi anai Yêsu Khua kiăng ƀing ta mă bruă hrŏm. Tui Yêsu Khua pơtô pơtăn kơ ƀing ta. Ta luă gŭ kơ ñu amăng tơlơi đaŏ gưt. Pô bum mơta hrơi anai ngă tui pơhiăp Yêsu Khua. Ñu nao tơnao ia Siloam. Pô bum ngă tui Yêsu Khua pơtăn. Ñu mă bruă hrŏm Yêsu Khua, ñu hmâo pơsuaih, ñu hmâo bơngač Khua Yang dŏ. Hrơi anai Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta mă bruă hrŏm Yêsu Khua pơtăn rĭm hrơi rĭm mông. Hrơi anai ta thâo Siloam. Siloam hrơi anai pơpă? Siloam hrơi anai jing khul ta. Lơ̆m ta čơkă tơjuh bưng ai, bảy bí tích, či lĕ Siloam phrâo hrơi anai kơ ƀing ta. Siloam phrâo anai jing tơlơi mơak klă, ta mŭt hrŏm hăng khul, jing Yêsu Khua pơsuaih, pơagaih, pơklaih, pơplih. Mơ̆ng ta, ta jing mơnuih phrâo. Ta jing hmâo bưng ai Khua Yang dŏ. Ta jing mơnuih hrơi čan pran jua bơngăt hăng pơkhăp ñu dŏ hăng ta. Pô bum mơta hrơi anai ñu ngă gơ̆ng, ñu ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua pơsuaih kơ ñu. Ƀing Yuđêô, ƀing pơčơla, hiăp lu, tơña lu, yua hơget ih ƀuh? Pô bum mơta hiăp hăng ñu. Jing Khua, jing anăn Khua Yêsu, ñu tĕk djơ̆, ñu bĭt lŏn, ih mơ̆ ba, mơi mơta kâo, kâo ƀuh. Ñu ngă gơ̆ng, ñu ƀu huĭ kơ ƀing pơčơla, ƀing Yuđêô ôh. Ñu laĭ: Kâo mă bruă hơget kâo ƀu thâo ôh, kâo thâo pô anŭn pơsuaih kơ kâo. Yêsu Khua brơi hiăp hăng ñu. Ñu Yêsu Khua hmư̆ arăng pơđuaĭ ñu dŏ rơngiao. Bưp ñu Yêsu Khua laĭ kơ ñu: "Ih đaŏ gưt mơ̆, pô Ană Mơnuih pơsuaih ih?" Ñu laĭ: "Ơ Khua, kâo đaŏ gưt." Hăng ñu kŭk khuai kơ Yêsu Khua. Hrơi anai, ta kŭk khuai kơ Khua ta. Ta dŏ pơpă, ta nao pơpă, arăng tơña ta: "Ơ, ih ană đaŏ gưt, ih ană Ơi Adai, ih khul anai, khul hơget, ih tui đaŏ?" Jing ƀing ta ƀu huĭ kơ arăng pơmĭn ta hơget. Ñu thâo ta ană Ơi Adai, ta ană bơngač, ñu bưp Khua ta mơ̆ng ta mă bruă. Hrơi anai pô bum mơ̆ ta? Ră ruai kơ arăng thâo, Yêsu Khua pơsuaih kơ ñu. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta dŏ amăng pơčan kơmăn, ta tui Yêsu Khua 40 hrơi. Či lĕ kiăng kơ ƀing ta dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua. Kiăng kơ ƀing ta mă bruă hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua tĕk djơ̆ kơ ƀing ta. Yêsu Khua pơsuaih kơ ƀing ta. Hrơi anai, rĭm čô kơ ƀing ta tui Yêsu Khua, amăng bơngač kơ Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta. Ơi Paulô hiăp hăng ta: Boh than bơngač jing djŏp mơta bruă klă, tơpă hăng sĭt, ĕp lăng bĕ hơget khăp pran Khua. Anăm mŭt hrŏm ôh hăng đŭm mơta bruă kơnăm ƀu hmâo yua. Hrơi anai, pơhmư̆ bĕ, ơ pô pĭt, tơgŭ amăng ƀing djai, Pô Kritô amra pơčrang brơi. Ta mă bruă, ta kơtŭm mŭt hrŏm hăng khul, ta iâu laĭ, ta mă bruă kơ Ơi Adai, jing ta pơčrang tơlơi bơngač Yêsu Khua. Yêsu Khua kiăng rai kơ ƀing ta, kiăng dŏ hăng ƀing ta. Yêsu Khua jing bơngač kơ ƀing ta, ta mă bruă hrŏm ñu. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, bơni kơ ih hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi anai. Yêsu Khua kiăng pơsuaih ta, Yêsu Khua kiăng tĕk djơ̆ ta. Mơ̆ng ta, ta brơi kơ ñu dŏ hăng ta, pơsuaih ta hăng ta mơ̆.